Shv̀ngkà tashìnøng we shúngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma. Dèní tashì lúnlv́m cv̀mré rì nvng ceng we shv̀ngkà taq nø zòngdat we rvtø̀ yv̀ng nìnø cv̀mré rìò tiq lvpat taq cúmlv́m v̄le. Cv̄nshìlv́m rvtø̀ rì taq zòngdat we rvtø̀ yv̀ng nìnø cv̀mré rìò lvpat cúmlv́m v̄le wa nø paqzí vdè rì nø nøt bùm we íe. Netalan mungdan Amsterdam wamà yv́ng vl we tvrà mvdv̀mø cv̀mré cèrì nø guruna 19 vna zìngrì vkǿn we zòngdat rvtø̀ taq letsét svgu da rì svng dvríwí gwvtnò nø v̄le. Svbi mungdan metrik wamà yv́ng nø chø̀m vdòng taq vl nø video game tiqrì wa mv́nshì nø v̄le. Bangladesh mungdan Dhaka wamà yv́ng nø chø̀m yv́ng wa cv̀mré cèrì remò nø v̄le. Mungkàn rvgaq shvngbe yv́ng vl we zòngmv̀ng cèrì tiqdvdvmaq pungwà billion kèní vshø̀m wv́l tiq wv́l nø zònglúng mvlúnò we íe wa nø gulaq dvm gaq mvdò paqzí dang døkbv̀n nvng túng laqya mvdò yv́ng kèní shø̀n vtnà we íe. Mìwà mungdan nvng Dòng Korea taq vl we zòngté mvlùng svng nø January kèní zòng mvlùnglv́m rvt nal bǿà we íe. Botoki nvng American California wamà rì taq vl we zòngrì svng gø September shvlá høq mvlùnglv́m rvt dvkv́m bǿà we íe. Sør mvjv̀nrì dvhø̀ dvshám høt we nvng nv̀mbø̀ng mvrù møt we dvhø̀ taq zòng mànarshìshaq poq lúnshì we íe. Inìgø akvt dø Covid 19 vkǿn we rvtø̀ rvtnø rvtø̀ yv̀nggúng zòng mvlùng we nø vl rvtø̀ taq vhǿmshì ráì we íe. Wedø í rvt lúnshìlv́m vjúrì nø svre rà we rvtø̀ rì íe. Vsvk cv́m vtv̄ng we zòngmv̀ng cèrì dvpvt téwa cúmlv́m v̄le. Zòngdatnò rvtnø zòngmv̀ng tiq gǿ nø 173 dola dv́ngte ni vrv̀m kvt cúme wa nø zin gàì tiq mvdò í we Statistics Norway mvdòrìí shø̀nò we íe. Wepaq zí dang kvt cúmlv́m tiqdang í nø angpè angmè maq bv̀nlì wàlv́m zìdvng gø nònggùn yǿmlv́m wa íe. Wedø kvt cúm we nø dvgá wv́ngzà mungdàn rì yv́ng wà bø̀n we mø̀í. Akvt nøngmaq mungdàn wamà rì yv́ng gø gvwit vkǿn ráì rvt ang nǿng høq zòng lúng mvlúnshì ráì we íe. Wedø í rvt kadø vgv́m lúnlv́m dvzaqshì nìgø nøngmaqí nø vgv́m lúnlv́m mø̀í. Wervt vzúyaq nvng shiqshv̀n we mvdòrìí dvka ngò we dvrá svng cv̄n dvgøm lat lú nì wang nø ngàí gún vtøp lú nò we svng dvtit dvle we mòngkà yayv́ng na lòe. The Economist Facebook magazine website kèní íe. Shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà